Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Maluk sira, ita tama ona ba domingu, dia 10 de janeiro 2021. Domingu ne'ebé mak koñesidu hanesan domingu Batismo do Senhor. Katak ita-nia Na'i Jesus Kristu simu batizmu. Iha leitura tolu ne'ebé maka igreja haraik mai ita hanesan domingu, atu ita reflete, domingu ida-ne'e nian, domingu, dia 10 de janeiro 2021 ne'e. Primeira leitura mai husi livru profeta Isaías nian. Segunda leitura mai husi Atos dos Apóstolos. Terseira leitura, Evanjellu rasik, mai husi Evanjellu São Marcos nian. Iha primeira leitura ne'e haktuir mai ita katak Na'i Maromak tahan, Na'i Maromak fihir, Na'i Maromak hadomi nia povu, nia ema sira. Segunda leitura, Atos dos Apóstolos, haktuir mai ita Pedro dehan, Pedro haktuir katak, Pedro hatene, Na'i Maromak bolu ema nia la fihir, ema ne'e di'ak, i ema ne'e aat. Na'i Maromak bolu ema sé-sé de'it. Wainhira ema hatán ona ba bolu ne'e, Na'i Maromak transforma ema ne'e. Se ema ne'e di'ak tiha ona, sei sai di'ak liután. Se ema ne'e aat, sei sai di'ak. Entaun, ita agradese ba grasa Na'i Maromak bolu. Iha Evanjellu ne'ebé mak ita rona, haktuir mai ita katak Jesus Kristu simu batizmu. Katak João batiza ka fó sarani Jesus iha We Jordaun. Maibé Jesus ne'e rasik, tuir João rasik haktuir, iha Evanjellu domingu ida ohin nian, dia 10 de janeiro 2021 haktuir, katak Jesus rasik sei fó batizmu mai ita ho Espíritu Santu. Furak tebetebes. Ita haree katak iha leitura tolu ne'e, fó hanoin fila fali mai ita, katak ita tenke rekoñese duni. Ita simu realidade, katak ita Maromak oan. Na'i Maromak nia oan. Ita Maromak nia imajen. Ita Na'i Maromak nia ilas. Na'i Maromak sempre hakarak buat di'ak mai ita. Ita haree livru Isaías nian, profeta Isaías nia haktuir. Na'i Maromak tahan, Na'i Maromak fihir, Na'i Maromak hadomi ita ema. Tanba ne'e mak nia haruka nia oan mai moris iha Belém. Simu batizmu, hanesan mós ita simu. I Pedro haktuir katak, Pedro hatene. Ema sé-sé de'it, ita sé-sé de'it. Na'i Maromak nia Espíritu Santu transforma ita. Na'i Maromak nia domin transforma ita. Se wainhira ita kolabora ho domin ne'e. Se wainhira ita loke an ba Na'i Maromak nia Espíritu Santu. Espíritu Santu Maromak nian transforma ita. Entaun husu grasa atu ita kolabora, atu ita servisu hamutuk ho Na'i Maromak nia Espíritu Santu. Haraik an bá, umilde bá, Na'i Maromak sempre transforma. Iha Evanjellu, buat importante, buat ida be Evanjellu haktuir mai ita mak ida-ne'e. Jesus tuir loloos la presiza batizmu. Maibé nia simu batizmu iha We Jordaun, atu nia batiza We Jordaun ne'e. Atu Jesus Kristu ho nia batizmu, nia batiza. Ho ninia sarani, nia fó sarani ba bee ne'e. Atu bee ne'e sai sarani, atu bee ne'e batizada, água batizada, atu água bendita, atu água ne'e batiza ita, atu água ne'e fó mai ita buat foun, hamoos ita-nia salan sira. Ho kbiit Espíritu Santu nian. Maluk sira, haksolok bá, tanba ita ema katólika. Maluk sira, haksolok bá, ita-nia Na'i Jesus Kristu nia batizmu hada'et to'o ita sira-ne'e. Haksolok tanba ita simu batizmu iha kreda katólika, hanesan inan libertadora ne'ebé mak hato'o mai ita, hatún mai ita atu salvífiku Na'i Maromak nian. Tanba ne'e keta haluhan. Sira ne'ebé mak seidauk sarani karik, lalin malu bá simu sakramentu batizmu. Sira ne'ebé mak hakarak tama katólika karik, seidauk katólika, jentiu hela karik, tama katolisizmu bá, simu batizmu bá. Kristu rasik hanorin ita liuhusi ninia lala'ok rasik. Maluk sira, dala ida de'it ita sai ema Timor, para sempre ita tenke sai nafatin ema Timor to'o ita mate. Dala ida de'it ita simu batizmu, hanesan ema kristaun katólika iha rai Timor ida-ne'e, rai sagradu ida-ne'e, para sempre ita tenke sai katólika. Haklaken di'ak ba malu, lalin malu ba Maromak, lori Maromak ba malu. Dezeju ba imi um bom domingo, domingo do batismo do Senhor. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Boa navegação.